My pot Eric's. Hein? Yes, my pot Eric's. Eh, non, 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 pa Eric's, mi tourn pa film la po, moin, hein. Eric. No, no, it's Eric's, Eric. Dékoné sa, Eric. Yes. What? You have a call some ye? The call some who? Arèt dékoné. Lé vré? Oh, mé sé ti kou. Yes, I am pass you. Kouyon, sé sèm, lé gars. Yes, atann, mé, mé, kouyon. Yes. Yes, a moment. I am pass you, Eric. Yes. Lé prop, hein? Ankor. Atansion, kan ou manz sal. Ah, kan ki mi sa lès mon barb la, ti koué. Mi di sa konmsa, èske ou koné itiliz in GSM? Ah, bien sûr, ti koué, lé gars lé bati par la sians, koué. Papa, di, èske ou koné koz langlé? Ah, sé pou koz konm ou, oui. Ba, lé bon alor. É atansion, sirtou. Fé atansion, fé atansion, fé atansion. Sé pa posib ke... Ah! Ah, eskiz, eskiz, frèr, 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 fé atansion, ma pa sa shèr, moin. Eskiz, pa fé ésprè. Frèr, fé atansion, sirtou. Détinn pa dsi. Ah, ankor, ankor, mé pli noir ke sa, moin la, alor. À peu près. Dékoné. Sé pa sa, pa isi. Téléfone, pa sa. Allô? What? What, what, what? Yes? Yeah, yeah, yes, yes, yes. Oui, oui. Oh, it's good. Good. Bon. Good, good, bon, good, bon, good. Good, good, bon, bon. Oui, ah, oh. Ah? Koman i di koné pa an anglé? I don't know. I am koné pa. Té, arèt dékoné, amenn sa isi. Ah, ousa, amenn isi. Ah, stop. Amenn isi. Té, kosa I am koné pa, ma di ou di I don't know. Kosa I am koné pa. Ou pa konfian an moin, ou koné moun koné pa koz langlé la. Li pran lavion, sa an Anglétèr, sa fé staz. Arèt di ninport koi, a ou té la sir mon koté, I am Justin Graté, le king lé bon. Hein? Ba, moin, mi na tout à fait le droit parske sé mon GSM. Konfian an moin, la, le frèr, kosa I don't know, I don't know, I koné pa. Ma di ou I don't know pa, I am koné pa. La, kosa mon kamarad, koman i pans amoin yèstèr? Fé ont amoin la, alor. Ben, in ti pé, ben, OK, pa bon. Dakor, mi fé ont aou. Non, ma pa voulu dir sa. Non, mé mi fé ont aou. Non, ma pa voulu dir sa, mé la sort tousèl, hein. Bon, korèk, lé bon, lé bon. Ah, ou sé kas amoin, ou, dopi nout GSM, hein. Ay, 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 ou pèt pipi bak ou trou, hein. Sé kas amoin, hein. Non, non, non. Dékoné, atann, lé gars. Atann, mé... Non, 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 non. Non, mé laisse-moi, tu m'emportes. Non, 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 sé pa, non, non, arèt, mé sé konmsa la, non. A partir la. Non, non. Arèt, koupé, koupé, arèt, arèt. Té, ousa ou sava, té? I am going to my case.